Da·ororo video tarigijaniko ripengrang, a·ba re·baani blogko on·tisa na·songna mesokatna gita re·baa. Sal dimenga, mikka wana gita am·enga, aro uaba wachi siaha. Salantion mikka jimenga, da·ororode season namjaenga. Da·ode na·songna angni a·barangko bang·gija mesokatgen. A·ba ong·oba a·ba gital ong·ja, a·brengsa. Na·songna mesokatoba, rasong daketa gita, kambi nameta gita, angni a·bako mesokatengon na·songnaba. Anga ta·a ge·aha, ia e·chingrangba ge·ade ge·aming, ta·a jelani gimin e·chingde gop rara osajok. Ia bilside. Nibo iarang. Nibo ia sam dane donenga, mikka wasimsimani gimin angade samkon siatna man·jaengjok. Ta·bolchurangde nambaenga, spinrangba namade namenga. Ta·bolchu simil ine agana ia, bijak gitchakgipakode simil ine agana. Iakode gipok ta·bolchu gonggi ine agana. Aro ia jatsa ta·bolchu Meghalaya ine agana. Iade gonggi cha·na toa dakpile. Spinrangba namade namenga. Mija bilsiba spinko cha·mana. Ian bake ge·a, ia bilside samching wa·ching pindape pinrurue mingna ia bilside alamala ta·arangkoba jelkalatenga, silkalatenga. Me·rakko dangde cha·manahajok, da·ode dongjajok. Nibo ia e·ching siljaengjok, gop ong·e mingna ta·aming e·chingming apsan apsan ge·aia. Maina mamang anga a·ba dangenga, nibo na·song mamingan dongja, ta·ana agre, spinrangna agre, ia ka·rekrangna dangenga. Pangsa pangsa ta·jong dakgiparangna, ta·bolchu dakgiparangnasan, ia nibo a·ba gamna bang·engkua. Da·ode a·pal sokaha, a·pal mi ge·na nanggenok, dangna man·ama man·jagenokma, buring dikchip bataigenokkon angade. Nibo iao mikka simenga, gipinchide waengaha. Ding·gope dongenga dakpile. Bang·an bang·ja daknang. Bol dal·gipachide gipinrangni a·basajokma. Bisongba a·brengkoba cha·a, a·ba gitalkoba cha·a. Angade ia bilside mamingan dongja, ta·a nama mangan bake ge·aia. Ta·akoba rongsakon 100, rongmakode rongchonako 50. Dake ra·e cha·na nangani gimin angade an·tangan ge·aijok. Kangal mande bre cha·na man·paja. Kamai dongpaja ine mingna, ta·a mamangko bree cha·genma. Ha·a chia dongode ine mingna, angade on·tisa ge·ata, baketa. Mesoketoba an·tangni ge·a bakako rasong nameta gita, kambi nameta gita, no·ongna pindik mesoketa gita dakaia. Video-rangba tarina man·ja. Net namja, video tarioba upload ka·na gita man·ja, bakroarangkode. Unan short shortrangkosa basakoba basakoba upload ka·e roatenga ripengrang. Iarangsan bang·gijasan mesokataigen na·songna. Da·alni blog videode ian a·ba gamani, a·breng dangani, ta·arangko mesokatanisan ong·aia. Nisokpa sakantikon mitela aro bye bye.